صلى الإله على الحبيب محمد. صلوا عليه وسلموا تسليما. أنت الحبيب وأنت طب قلوبنا. أهداك رب Аллахьера салам-маршалла а, Цун къинхетам, Цун беркаташ хуьлда шуна. Хастам бу Аллахьан йоза дешар хууш боцчаьрга, царна юкъара элча вахийтина волча. Цо царна Аллахьан аяташ доьшу, цӀена а бо уьш. Жайна а, хьикмат а Ӏамадо Цо царна, цул хьалха гуш йолча тилар чохь уьш хиллашехь. Ас тешал до Аллахь воцург кхин Дела ца хиларца, Ша цхьаъ ву и, накъост вац Цуьнца. Ас кхин а тешал до, вай эла а, элча а, масал а, баьчча а, вайн бӀаьргийн самукъа а долу Мухьаммад Аллахьан лай а, Цуьнан элча а, Цо кхоьллинчух уггаре диканиг а, Цуьнан доттагӀа и хиларца а. Дала нийса некъ а, бакъдин дохьуш а ваийтина и, и дин массо а динаш тӀехь толорхьама. Ткъа Аллахь теш хилар вайна кхачаме а ду. Я Аллахь, къинхетам, маршо а е Ахь. Беркат де Ахь цунна а, цуьнан дикачу цӀеначу доьзална а, цуьнан йоӀаршна а, цуьнан зударшна а, бусалба нехан наной болу. Иштта цуьнан некъана а, суннатна а тӀаьхьа мел ваьзначунна къематде тӀекхаччалц. Аллахьан дуьхьа суна дукха дезаш долу сан вежарий! Пайхамар башхаллаш юьйцуш ду вай. ХӀинца а вай хьомечу пайхамаран башхаллаш юьйцуш ду вай. Царах цхьаерш кхечу пайхамаршна а йоцуш, еккъа вай пайхамаран кхачийнарш ю хӀокху дуьненахь. Цу башхаллашца Аллахьа вай пайхамар кхечу пайхамарел а, элчанел а вазвина хӀокху дуьненахь. Аллахьа вай пайхамарна тӀех ларам бина, тӀех сий а дина. Кхин мел долчу Шен халкъанна дӀа а довзийтина Цо Ша цуьнан бина ларам а, и Ша вазвар а. ТӀаккха вало, хӀай бусалба стаг, хьайн пайхамар мила ву Ӏамор ду ахь, Аллахьера къинхетам а, маршо а хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Цхьа барам цуьнан дозаллаш а, цуьнан башхаллаш а Ӏамор ахь. ХӀора пайхамар деккъа шен цхьана къоме вохуьйтуш хилла, оха Нухь вахийтира шен къоме, аьлла аятехь. Кхечу аятехь оха цхьа а элча ма ца вахийтина шен къоман мотт буьйцуш бен, цаьрга уьш кхетабайтархьама аьлла. Ткъа Аллахьа вай пайхамар къастийна, цо деана дин массаьрга а даийтина хиларца. Адамашка а, жинашка а, цӀечуьнга а, кӀайчуьнга а. ХӀай Мухьаммад, Ӏаламех къинхетам байтий бен вахийтина ма вац оха хьо, боху Дала. Ӏаламех къинхетам байтий бен вахийтина ма вац оха хьо, боху Дала. Ахь ала, хӀай Мухьаммад, хӀай нах, со шуьга массаьрга а ваийтина элча ву. Беркате ву шен лайга, Мухьаммад-пайхамаре, къастам бийриг, Къуръан доссийнарг. Цуьнах Ӏаламашна хьехаме дӀахьедар хилийтархьама. Цуьнах Ӏаламашна хьехаме дӀахьедар хилийтархьама. ТӀаккха вай пайхамар деана дин массаьрга а деана дин ду, адамашка а, жинашка а. Сийлахьчу Аллахьа аьлла: «ХӀай Мухьаммад, хьуна тӀехьажийра оха масех жин, цаьрга Къуръане ладогӀийтархьама. Шаьш хьуна тӀекхаьчначу хенахь, цара элира вовшашка: „Къамел саца а дай, ладогӀа Къуръане“. Ткъа и Къуръан дешна даьлча, шайн къоман тӀе юхадирзира уьш, иза лардархьама». Имам Ал-Ӏиз ибн Ӏабдиссалам шен «Бидаятус-сул фи тафдилир-расул» олу жайнахь боху: ткъа аса хьалха а ма аьллерий шуьга, вай пайхамар башхаллаш, цхьаболчара цхьа бӀе сов башхалла ягарйина хилар. Цхьа бӀе сов дозалла жайнашкахь дӀаяздина цара. Вай пайхамар башхаллаш йийцинчарах ву, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, Абу НуӀайм шен «Далаилун-Нубувва» олу жайнахь, иштта Ал-Байхакъи а шен «Далаилун-Нубувва» олу жайнахь, Ал-Къади Ӏияд а «Аш-Шифа би таӀрифи хьукъукъил Мустафа» олу жайнахь. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда вай пайхамарна а, цуьнан доьзална а. Имам Ал-Ӏиз ибн Ӏабдиссалам боху: вай пайхамар башхаллех ю АллахӀа хӀора пайхамар деккъа шен къоме вахийтина хилар, ткъа вай пайхамар массо а нахе вахийтина хилар, цул совнаха жинашна а, адамашна а и вахийтина хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Аьлла цо: хӀора пайхамарна шен умматан болччул мел хир бу, цу пайхамарх ийман диллина, цунна тӀаьхьабаьзна хилла болу нахал. Ткъа вай пайхамарна, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна, цуьнан кхайкхам дӀа мел кхаьчначу адамал мел хир бу. Цуьнан кхайкхам дӀа мел кхаьчначу адамал мел хир бу. ТӀаккха вай пайхамарна, цунах теша а тешна, цунна тӀаьхьа мел даьзначу адамал мел хир бу. Вай пайхамаран кхайкхам дӀа мел кхаьчна долчу адамал мел хир бу, дуьххьара ийман диллинчарна тӀера къематде тӀедаллалц хин болчара кхаччалц. Цундела вай пайхамаран мел дукха боккха бу. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Имам Муслим «Сахьихь» жайнахь деана, Джабир ибн Ӏабдиллахь дийцина хьадисехь, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, элира аьлла: «Суна пхи хӀума делла, соьл хьалха кхин цхьанне а пайхамарна делла доцу. Суна пхи хӀума делла, соьл хьалха кхин цхьанне а пайхамарна делла доцу. ХӀора а пайхамар къаьсттина шен къоме вохуьйтуш хилла, ткъа со массо а нахана ваийтина ву, цӀечаьрга а, Ӏаьржачаьрга а». Вай пайхамар деана дин массаьрга а ду. Вай пайхамар элчаналлан башхалла иза тӀаьххьара элча хилар ду. Иза тӀаьххьара элча хилар ду, цул хьалха деана элчаналлашна мухӀар тухуш. Оцу динан башхаллех ду иза массарна а даийтина хилар. Массо а заманца а догӀуш ду и, массо а меттигца а догӀуш ду и, адамашка а, жинашка а лелуш а ду и. Ткъа иза еккъа вай пайхамаран башхаллех ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а. Абу ХӀурайратера имам Муслим дийцина хьадисехь, АллахӀан элчано, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цуьнан доьзална а, аьлла: «Мухьаммадан са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. Мухьаммадан са шен керахь долчуьнца дуй ма бу ас. ХӀокху умматехь сох лаьцна цхьанне а хазар ма дац». Ӏелимнаха аьлла: кхузахь дуьйцу уммат, иза шайга кхайкхам кхочу уммат ду, вуьшта аьлча, уьш берриг нах бу. Сох лаьцна цхьанне а адаман хазар ма дац, сох лаьцна цхьанне а адаманна а, я жинна а хазар ма дац, бохург ду и. Жуьгти хуьлда и, я жаӀрийн охӀла хуьлда и. Цул тӀаьхьа ас деанчуьнга ийман диллина а воцуш и лахь, жоьжахате гӀон болчарах хир ма ву и. Массаьрга деана дин ду и. «Сох лаьцна цхьанне а хазар ма дац» аьлча, цо адамаш, жинаш чулоцу. «Сох лаьцна цхьанне а хазар ма дац» аьлча, цо берриг нах чулоцу. «Цул тӀаьхьа ас деанчуьнга ийман диллина а воцуш и лахь, жоьжахатехь хир ма ву и», — боху. ХӀунда аьлча массо а нах АллахӀан элчанна тӀаьхьабаза безаш болу дела. АллахӀера салам-маршалла хуьлда цунна. Сийлахьчу Дала аьлла: «Ахьа ала, хӀай Мухьаммад: хӀай нах, со шуьга массаьрга а ваийтина элча ву». Ибн Ӏаббаса аьлла, АллахӀ реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а: «Бакъдолуш, АллахӀа Мухьаммад бисина мел болу пайхамарел а вазвира, иштта лаьтта тӀехь а, стигалахь а мел долчул а вазвира Цо иза». Тидам белахь, дика тидам белахь. Вай хьанах лаьцна дуьйцуш ду? Вай дерриге а адамал веза волчух лаьцна дуьйцуш ду хьуна. Пайхамарах лаьцна дуьйцуш ма ду вай. Вай хьомечух лаьцна дуьйцуш ма ду вай. ХӀай хьомечу пайхамаран уммат, хӀай элчан уммат, вай пайхамар мел веза ву Ӏамаде шайна, вайл хьалха хиллачарна и хууш ма-хиллара. Дуьло, Ӏамаде вай, вай пайхамаран ларам мел бу. Ибн Ӏаббаса боху, АллахӀ реза хуьлда цунна а, цуьнан дена а: «Бакъдолуш АллахӀа, сийлахь веза ву и, бакъдолуш АллахӀа вай пайхамар вазвина кхин мел болу пайхамарел а, иштта лаьтта тӀехь а, стигалахь а мел долчул а». Цуьнга хаьттира: «АллахӀа лаьтта тӀехь, стигалахь болчу охӀлунал муха вазвина и?» Ибн Ӏаббаса жоп делира: Сийлахьчу АллахӀа элира аьлла: «Маликашна юкъара аьллачунна, со ву Дела, АллахӀ воцуш, цунна жоьжахатица бекхам бийр бу оха». Иза стиглан охӀлуне боху. Царна юкъара, маликашна юкъара аьллачунна: «Со ву Дела, АллахӀ воцуш, цунна жоьжахатица бекхам бийр бу оха». Ткъа вай пайхамаре аьлла: «АллахӀа хьан къиношна гечдархьама, хьалха хиллачарна а, тӀаьхьа хин долчарна а». Цу аяташкахь стиглахь долу маликашна вай Дела кхерам тосуш ву, ткъа вай пайхамарна гечдеш ву. Кхин мел дозалла хила деза ткъа? Вай пайхамар ма ву и. АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Цул тӀаьхьа хаьттина Ибн Ӏаббасе: «Ткъа кхин болу пайхамарел муха вазвина и?» Цо жоп делира: «ХӀора а пайхамар къаьсттина шен-шен къоме воуьйтуш хилла, сийлахь волчу АллахӀа аьлла: „Оха цхьа а элча ма ца вахийтина, шен къоман мотт буьйцуш бен, цаьрга уьш кхетабайтархьама“. Иштта сийлахь волчу АллахӀа вай пайхамаре аьлла: „ХӀай Мухьаммад, Ӏаламех къинхетам байтий бен, вахийтина ма вац оха хьо“». Вай, вай пайхамар башхаллех лаьцна, вай элчан башхаллех лаьцна къамел деш ду, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, вайна довзархьама, дуьххьара, АллахӀа вай пайхамарна дина долу совгӀаташ. ШолгӀа, вай пайхамаран долу дозалла, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а, кхиболчу пайхамаршна а, элчанашна а хьалхахь. КхоалгӀа, бусалба стагана пайхамаран ларам хиъча, и везарехь а сов вер ву и. Цундела хӀора а бусалба адамна тӀехь ду АллахӀан элчан башхаллаш йовзар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна. Пайхамар сов вевзаш верг, цуьнан башхаллаш а, дозалла а сов девзаш волчунна и сов везар ву, пайхамаре болу безам а сов бер бу цунна. И сов везар ву. Бусалба стаг АллахӀан элчан тӀехь ваза веза. Цуьнгара масал эца а деза. Сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «АллахӀан элчанехь тӀех хаза масал дара шуна, АллахӀе а, эхар дийне а сатуьйсуш волчунна». Бусалба стеган шен динах болу тешам а, шен ийманах болу тешам а чӀагӀло, шена дукха везачу пайхамаран башхаллаш евзча, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а. Цу башхаллех ю цуьнан кхайкхам массаьрга а хилар, АллахӀера къинхетам, маршо хуьлда цунна а, цунна доьзална а. ТӀедогӀучу цхьаьнакхетарехь, вай хьомечу пайхамаран башхаллаш а уьйцуш, Ӏийр ду вай. АллахӀера салам-маршалла, цуьнан къинхетам, цуьнан беркаташ хуьлда шуна. صلى الإله على الحبيب محمد. صلوا عليه